anadan olmayı belaydi. O zaman ki İsa anası Meryem Yusef adaqlısıydı, eylenmeklerinden ileri alayn olle ki Meryem Tarinin muqaddes ruhundan uşaqlıdır. Onun eri Yusef ki bir adil adam idi yo, semeydi ki Meryemi rusva ede, tesmim tutti ki bises ondan ayrıla. Ama onna ki Yusef bu zatlara fikir edirdi, Rabbin bir firiştesi dişde ona zahir olli yo dedi: Ey Yusef, Davudi padişah oğuli, Meryemi arvadlıga almaktan qorqma, bu sebereyi ki onun qarnındaki uşaq Tarinin muqaddes ruhundandır. O bir oğul uşağı doğar ve sen onun adını İsa qoyarayn. Bu sebereyi ki o öz halqını olarin günahlarından nicat verer. Bu işlerin varisi olunı ta o söz ki Rab Eşayayi peyğamber tarıgından demişti, yerine etişe ki: Baq, bakire uşaqlı olar o bir oğul doğar ve ollar onun adını Emanuel qoyarlar. Emanuel, yani Tari bizimnendir. Yusef uykudan uyananna, ala olayn ki Rabbin firiştesi ona emretmişti, etti yo Meryemi arvadlıga alli. Ama onnayan çaski Meryem öz oğlunı doğa, Meryeminen yaqınlık etmedi. Ve Yusef uşağın adını İsa qoydu.